Yïn raan wä thɔ̈r bïl. Yïn raan wä thɔ̈r bïl. Duel raan cï. Gam wëdït raan. Dau. Ba lɔ ya. Ba lɔ, ba lɔ. Yöŋ luɔi kë man. Ke loi ku tel we thii we kɔc bï yen a piŋ. Yen ke cieŋ de jiŋ kan. Wo cie piɔ̈ɔ̈t ë dhïŋ kï. Ee wut yen ka kuec ku man wo wut jam nhial ke ye ku cieŋ. Awär ye ku tïŋ tïŋ. Cï piny pei. Yen ke bä lɔ mi dhiëëth wo thïn kan. Yïn noon kï ku yïk nhial cï thok. Ee, raan ye ke yïk, ye yïk. Yïk ke rɔt thïn kan. Wo ya tit. Acie yïk ya, acie yïk ya la tit. Wo ya kɔc ye kan jɔ lo ya bac. Ala ne ka yïk ya. Ee, awär a yïk ya, awär a kɔc. Cak rin kɔn bï lueel wek kɔc we jɔt run duɔ̈n nhial. Okay. Yï, ka diëk aa kë lueel, wo rin kɔn. An cɔl Bul Deŋ Ayur Bul, an bäny, raan en ka randï. Kuat daŋ ke we cuk acie daŋ ke kɔŋ pol, daŋ de ya kuat. Acie a pïr we kɔc we je pïr pïr, ari ya raan de raal we lu ba kɔc ya raan mi bu ye lueel. Yïn kï, an cɔl a wɔɔk ma nyun a Kenya tïŋ, an cɔl a bun ma me, an cɔl a bun ma kɔt, an cɔl de bol bec, an cɔl a me dit cï raan bɔ̈. Ee wek aa ke piŋ aya wek kɔc tɔ̈ Amerika, ye ka ye wek ke kem lak, wek aa ke cam bac. Yak baai bɛ cuɛ̈r ë jiwï, wï ke bï la cam bac, man, wo jur cä cam adhiɔɔk, wï cä cam. Ku acïn man thöŋ ye looi bï adhiɔɔk kïm na yïn ënë ke ciɛm bac. Ku yï kɔc miɔɔc ɣöö, ca dhiɔɔk yï rɔt ke dï. Acï cï rɔt bac. A wo kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈n, ɛn ke col Garaŋ Akɔɔk. Ɛn ke col agut Macär. Ɛn ke agut cuɔl. Ɛn ke wën ë many ë tun. Ɛn ke wën agut ya. Kënë yen ke paanda ke ye wo thïn tën. Ka wɛ̈t amathkɔ, aa ke bɔ̈ bï ɣɛn bɛ̈n kuɔny. Aye ŋiɛc jam. Kɔc ke cï döŋ abï ŋoot ke lueel rin ke. Ku ke paan Garaŋ Akɔɔk ke kën jam bï acï kɔc tɛ̈n. Rin cï ara tök kɔn nhial. Ari cɔl Deŋ Bɛrɛc. Deŋ Bɛrɛc jɔk. Ya dï tiel cam ka. Yele wuri anga yi man wala. En a ce yi ding jɔk pir man do pir. Police. Ku ye ra ci pion. Ku ka de wiyo. Ka de. A dut ku man thir ke luel moy ko yini dang ka to ye lo. We cu ke moth arëët. Të loiku tënë, paan Garaŋ Akɔɔk, ee ɣöt të ŋa loiku. Ŋa kuecku, ku jɔ̈ɔ̈rku nhial. Mɛn wok jɔ lɔ piny, abuk bɛ̈n tïŋ yeth mɛn cï piath nhial tɛ̈. Wo cie yïk, yïk alï baai lɔŋ tïc. Ŋet të bï ye dhiëëth. Yïk atɔ̈u, atɔ̈u. Ee, mɛn we cï ke moth arëët. Yïk ka. Ee raan jam tënë en Mayen Deŋ Makɛɛu, Mayen Deŋ Dääu. Kek aa rin cä ka. Wek kɔc. Cïn kë dït tɔ̈. Wok ke looi luɔnda. Yen ke looi ka. Raan yiëk aa ke baŋ ëtëdeŋ, yen ka ke tïc. Raan cɔn Deŋ Dääu yen yiëk. Ee yen, ka cïn kë lueel ku. Ai wok. Ye bäny ba lɔ le yïk. Ëmën abï kɔc tënë. Ë tuɔŋdït ka kum aɣëëtden ë bar ka bɛ̈n ku ke ka ke kuec ku në bɛ̈n ka kï. Yen ke ya lueel a wek, wek kɔc ka Amerika. Taban, ana kai. Taban, inta ana bardo, inta ana bi shakol kalas, inina kalas inta. Bul ya. Asa de gibel ana gul ana gaid maharaj bitai kabir gaid ina. Ismu to gibel gal double bej. Wa ismu asa Bul Deng Ayur Bul. Ana gatul bagar kaman. Ana gatul kan to yom dak kan mindu gurun. Lakin Asma Bul, yïn cï jam ëmën ku këna kedeng power ko. So let these people say their name, otherwise you better shut up. An cɔl Malak Apa Jöŋ Mayel Gak. An nyal agut ke, an cɔl agut ma juk ba ciende wan tɔ. Aki ke ka. Many la ke jatiŋdë. Ana bodai. Këdu ku këdu ënë ku buk aya acie ka ale na këdu ënë këk rifica an cim cawarin. Okay. Ya. Raan mec cïn piŋ yic, të jiɛɛm raat, jiɛɛm raat, diɛɛm röör atɔ̈u tɔŋ yic. Panda yïk gurbal, ka thar cï döŋ ai röör. Nɔŋ piɔ̈ɔ̈th baai, ku acie panda kë thɛɛr mony kën ë piɔ̈u riit. Rem man cie tɔŋ cï lɔɔr, acï guɔ lɛny, ke kën bɛ them yic bï moc. Në raan ë gät ke dau, ke ŋun nhiaar rɔ̈k, ke yï lɔɔr ë bic, ku wan moor kekë nyan kuc. Ku nɔm ë yic liɛɛt, ku ye mat bï tɔŋ bï riaak, ku ka cak lëu. Panda nɔŋ raan ë lim ë wëu, ke la rɛ̈ɛ̈r aka. Nɔŋ raan nɔŋ röör ë lɛny ë baai, nɔŋ röör ë jai wëu, ka liu aca ŋuɛ̈ɛ̈n thou bï kɔc thou piny. Ku acï kɛ̈i wëu.